Ani hamjaknai montri, chini cabinet minister totha bono ang belai belai hambai yapharino, ang bono chini Animesh Babu no ang belai hambai ma yapharo. Kenona bo aboni bagwi boni kok ang belai ma sao, bo joto jaga kwplai. Oro manjak kha chini block ni president totha chini Khowai zone ni chairman, vice chairman chini sub zonal ni, oro chini joto leaders oro achuk tongnai rokno ani hambai. Bwrwini district president, ar joto bwrwini block president, borokno ani hambai. Chini joto leaders rokno ani puila chobani chibai yapharwi ang kisa kok sanai. Oro bwskango chini bwrwi borokno bisi kwbang nugo, othocho songsar narwknai bo bwrwi no. Boni bagwi ang joto takhuk bukhuk rokno, okra chakra rokno ani chobani chibai nawi tei oro kok pirnai rokno bo ani hambai yapharwi ang kisa kok sanai. Norok thani ekta kisu onurodh ani. Jara tini bejer khainai, kubui kok, kubui kahani ebong kubui samung kok tangnai, norok jotokhon porjonto chini montri ni kok sabai asak ta kutunto tini ani kobong puila. Tei tini 15 October 1949, ang aphuru 4 bosorni kwrwi, 4 bosor swkang boyos a somoyo o agreement wngphuru. Ang aphuru 4 bosorni cherai ang kwthabo siya, a 4 bosor khe borok kok makhuk swmai khuta. A somoyo ei agreement wngmani ulo chwng kisa torwi, class six seven pori phuru khai bui joto salaio. Obo raja ba 9 bosoro hwnkhe thangwi puk tongwi raja chanai phu. Tebaisa raja mannai agreement khai phuru amtwi kai khaijak hinda. Ulo khai a 9 bosoro suino ringwi 90 bosor swnam kha phu. Amtwi hini chwngno kwbangma bororok kok samani khna kha ta, ang chwng torwi yakoi khna kha ta. Takhukrok, kubui kubui no je borok yago klai thangkha yakano soya. Boni bagwi chwng tabuk o bipodo tongo. Je jaga 9 bosor, jaga 90 bosor hwnkhe ba 90 bosor ba tep chong huta. Tabuk bai tep si talku chwng mannani. Hai phano hai ya. Tabuk chwng nailaio, chini prosasono bo chini bororok tabuk hapjak, ebong chini MLA bo tongo, ebong ADC government chwng chalok tongo tabuk. Kintu obo khai somosya khe obo se, ADC government no tabuk phokto rang ri hoya, oboni bagwi chwng achuknai se ma tongo, rang sok bai ya kha, kichu khai bai ya. Transfer fund kisa phaikha, aboni pore tei kunu rang phaiya. Miya ang CM no bo swngkha, rang phaiya. Oboni bagwi chwng raja declare rikha, 7 tarik October o belai kotor kutungo gathering wngnai Agartala sohoro. Obono twi bibhinno rajnitiko tei chwng aro alochona khlainai, aro a dino kok salainai, jan jani jeta bihu tongo, a kok sawi khna rinai nongno. Hwnkhe ang norokno obono kobong tongnai, chini tabuk sak, chini montri, emne khaiya wngya, nor khaiya, nor mokol bai nukjak. Kaisa lama tangrinani, a lama to kok sawi se tangrina nang bwlwi. Dorbar khai di ma tangri bwlwi. Lama. Tabuk no nuk to hona. Kwbangma lama khai tu. Abo kuno tatal sama kok ya. O nok bo bo tangmani. Oro nok bwskang di dak dak wng tongo. O nok bo tangri mani. Hwnkhe bo nijoswo. Ei elakani jokhon vote manwi paiwi aphuru bo sao, achuk thai mankhai ang khlai phunuknai, samung tangwi phunuknai. Tini forest department o bo manmani bai, agi kuno forest department o je montri manai rok sudu glik glik sini bono lai. Kintu kam phaina soya. Tabuk bo JICA project ni hini pusuk chwngno kam phairika. Koto borok rokno bol bakha, cricket bo bat bakha, somosto ei somosto borokni sao utsaho khlaiwi tini ei chini o Asram Bari constitution o emon kuno elaka o ang nukya khu. Chini oro jekhobai kono kono ei dhoroner aswk borok kuthumwi chwng je khai tongo. Obo bini obodan bai bwlwi. Hinkhe nwng mone khai di, thangni joto jaga thang berai nai di. Ang 27 tarikho ano borok ringkha Manikpuro. Aborok, o borok Tripura rok. Ang thangnai 27 tarikho nuknai. Bahai wng, o chini Hongso Tripura ni MDC ni elaka o. Takhuk rok, hai phano chini o elaka o jebhabe utsaho riwi, jebhabe samung tangkha, obono norok jotono bwkha twi di, ebong o kokno Bubagra thansani lama jokhon san tongo, o thansani lama o himnani bagwi norok jotono chaitok di. Ar tei kaisa kok, last kok sanai, jara BC ni chairman, BC ni member, norok nongni thani odhikar tongo, norok prottek room, prottek janjani ward o daily norok wngkha khaina nangnai, class ma khainai. Ar jara chairman tongnai, ei chairman rogo achugwi prottek member bai jekhe bai bwskango nirbachon phai tongo, o nirbachonni bagwi norok wngkha nangnai. Ar last kok, chwngno kok phekmani manwi khaniwi kobor tari tono. O phekmani manwino bondo khaina naidi, buma bupha daityo nadi, jara takhuk bukhuk daityo nadi, phekmani manwi bai chwngno kobor khaimani abono bondo khaidi. Aswkno kok jotono ang hambai, chobani chibai, tei joto borokno ani kaham kwrwng tongthun hwnwi ano kok thaini samani oro mwthaka. Hambai, Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun. Hambai.